Sin irgazen ɣ tgemmi n tẓallit. Yaw wass ddan sin irgazen ad ẓẓallen, yan gitsen yumẓ bahra ɣ ddin. Wis sin iga walli ismun tankast. Iẓẓul walli yumẓn bahra ɣ ddin, inna: Ar k ttckarx a Sidi Ṛebbi, acku ur giɣ zund mddn lli ttakurnin, ar tznun, ula zund ankas ad ɣ tɣurdin inu. Ar ttaẓumx gigan d ussan, ar akkax laɛcur, kmmlx ddin inu. Walaynni ankas ad iḥcm d ixf-ns, inna: A Sidi Ṛebbi, ḥnnu gigi, ɣfr-iyi acku lmudnib ad giɣ. Nnix-awn ankas ad af irḍa Ṛebbi, ur d wayyaḍ. Acku wanna isimɣurn ixf-ns ar t-isimẓiy, d wanna isimẓiyn ixf-ns ar t-isimɣur.